Ŋura. A ga la an ke nda moxo be, Alla ma xanu ke moxo di. Taga honun ni hilloyi, galama jige, a do wulalinte. Alla an ke nda be su ɲa silami. La. Ken ga la an ke nda moxo be, Alla fare ken ta ɲana. A ga lu Alla da himbe nullu arjanna, ku ɲa o kande de. A ga la an ke nda moxo be, ken ta ɲana, be su nta kande. Man sabura alli Alla fare nda ke moxo di, Alla na maxan kuton ko da. Harisun alaykum, a haminten ŋo be su kam. Nga xere xere maxa, bil mu'minin ra'ufun rahim. Ke bire himenu ga kande, kona kun kanda. Alla ni kanda haqiqatan. Nga an ga ma xire nanti Alla fare ɲa ni kanda. Ken ŋo koyi xa na amma dunŋe ti Alla kanda ni ga. Ba Alla ra fare ɲa naxan ponga, i do taga honun naxa, hon su di. Alla ma ho wo ɲa hina, ma a ga ra sabu ray. Kande en sabu kun annabi mun do xifaru ni. Annabi mun do xifaru, i su na ko golle, i su ko golle. I da Alla fare ɲa golle. Alla ga ti kannan da no sere su da. Ke bire o kannan ɲa ni Alla fare. Na xiri Alhadi, a ri ga ku ayanu yayi. Sere maxa Alla faren koni, sere maxa Alla faren koni, sere maxa Alla faren ɲo ken punga da. Alla ga ra wara yo ke be di maxa hunga da. Tanke wa mundan Alla bayanda, Alla bayanda ŋo ɲa sabatini ti kenga. Alla bayanda ŋo sabatinten ni ti Alla faren daronde ɲi, a da xanuye ɲi, a ro na wari dura ɲo ke di, an ga na ke ɲa ni, an ga ra Alla bayanda ŋo sabatini. Maxa ta ŋo faren baka yo ke yugo di, Alla ga ra wara di, ti an ga munda na Alla ɲa bane na ke ɲa yaxan ko sirunga ti kenga. La. Sirranta Alla tunu na daro na xanu na ɲi amma bugu do faren killenga. Na ɲa ma faren ɲa xanu hina na daro na wari dura ɲo ke di. An ga na ke ɲa waxati be ani, an ga ra wo Alla tunu na daro na wara yo ke be a ga n xabati kenga. الغاية لا يبرر الوسيلة. هذه هي القاعدة. An ga ma na ho sire ɲa moxo wo moxo, a ɲa moxo sire ɲa kama. Nanti na ɲa moxo wo moxo, parce que na ho sire ɲa la murun la. Na here ɲa na Alla ba na wun sabatindi sondomun di, golle nda hasay. Nxa ɲa moxo ɲa na yi de. An na ɲa na faren darontaxu ɲa koyi ya hina. Na xanuyen koyi ya. Alla ga ra wara yo ke be ri na toxo ken di. Maxa jamun punga ra, maxa toxon punga ra. Alla ga ra valeur be kine, titre be kine, maxa ken punga da. Rasulullah sallam, a ti xara ga lemunu xaranŋundi, a ga annabi ɲimen xanu moxo ŋa. Ke ŋa koyini, Alla faren xanuye ni duran piya yi, ke ni duran batiye ya yi. Mais lemunu ŋa nda xoro nanti Alla faren do sumbana. I xoro tayi nanti anta hasoya. I xoro tayi nanti a ri hari na xuɲare ken kiyandi bana ɲime. I xoro tayi nanti nke sere a ken sere. Façon ta ko sunta o do aro menaga. Wallahi, Yahudiyanun pakar laɲani kenga. An go kumani gure be yiga, i gara himbe kanda, an na ken gun islamin den xoro tayi, an be kumana kenya dabari. Ken kanduran kanu yewono, kanduran daron tago wono, kanduran daraja wono. Wona Alla faren ngara, Alla gara wara yo ke be. Li kulli qawmin had. خلاص. Ke manan di? Yandi. Hakala. Wonda an ga ni xirindane, an no xirindi kata koy. Ko dina, ko ti. Yani, an ga ni to an ga moxo mo, an tini Alla ti. An ni faren ya ti. بسم الله. الله. Allahu taala. Ya'lamu. Alla hondu. تحمل كل أنثى. Yaxare be su ga himbe ligini, hadamaren me yaxare, daba yaxare, kampana, a yi fofoni noxon kamma, a wo jindi. Yaxare wo yaxare, himbe ga wa noxondi, Alla watu. Bane ani wa, hillo ani wa, yugo ɲani wa, yaxare ɲani wa, a wo birene wa, anta birene wa, a wu, a warjaxe, a wulalgintaxu, a galmajiyaxu, a wa sutu. Wa ma Alla hon sutu, tagidul arham, kinga wo noxon naxasini. Wa ma, a wo hontu, kinga wo noxon jidini. Kamani ken noxon, ken noxon ni misalinde xasu kabiyai. Leri bane bugay. A to xasu segi do ke leri haqeya. Sekondi bane bugay. Kiye bane bugay. Wuro bane bugay. Yani al ardu tanazuli. A wo kentu. Ke haqeyani, ke an bugay, a toxo ke. Ke an bugay, a toxo ke. A wa sutu ke moxo di ma gari saren kotanga. Wa kullu shay'in, a ti honne be su, bi miqdarin, a wo ti laɲiray. Allahu taala maxa, Alla honsu, la yatajawazahu. Alla hinta komi an da ɲa moxo be, la. A honsu jateneya, keni ke ayi wa, anta gille xa. Alimul ghaibi, a yani himunten tuwananga, a do ho bangante, a yani tunka xorenga, a yani tunka wurgintenga. Sawa'un, man, yemmen nan bana, an kundi Alla tuwaxundi, kebe gara digamen gunda, a do yemmen sumbana, a ga bangande ti digamen ŋa, a wa sutu. Alla wo yemmen nan bana Alla maxa, huwa ke yemme, a gari do kuhu ti wuron bitanbinnen ŋa, ma a banganten ŋa wo yemme ŋa ti kiyen xurayen ŋa, Alla watu, an go noxusu. An ga wuron biten ŋurew, ko han ŋure, lakken soxonten ŋa ŋa, an ga himeyen Alla watu ko sire hobure. Kiyen di sare buɲani, an bugu nan diga gunnen di. An ga kamana an fonu ɲano, sire yaxen tinga, a ti wa i wono de, siga ɲa ho sire de. Bismillahi. Lahu mu'aqibatun. Wa ken ŋa na buguno, a ti diganan saga malikanun adamaren men su dangani. من بين يديه. An kane banginga. ومن خلفه. Adan palle banginga. يحفظونه. Kuna adamaren men tanga. من أمر الله. Gilla Allahu taala hinunga. Kaza. Malikanun adamaren men batte. Alla ti malikanun no. Himbe ti hillo ni o, himbe ti naxato ni o, himbe ti 10 ni wurondo kiye o, himbe ti 10 ni wurondi, 10 ni kiyende o, Alla ma haqqe koni. An koni saxay Alla ti malikanu ŋoran bate, kundo sahandano kunta bana, kun golle ɲani na an tanga. Malikanu ŋa an tanga na Alla hinunga, ya subhanallah. Alla yimo tilana hi ŋaranga nan kontan kisindani mar malika ŋaranga ba. Na hi yugo wardan bate, ni meranta keda mingana malika ŋara dan bate. La, ke wureniya sabu. Iran taga na masiba ŋara dan bate, nka iran kum masibanu yugonun tangayen sabun kini malikanu ŋa, malikanu benu an tangana. Anda sabu ŋari. Iran taga na hinu ni wardan bate. Nga ken tangayen sabu ira killo malikanu ɲari kun ko hana wanta ngara kun. In Alla konto a. Ira kanya keta honu da kanya ma wadi malikanu ni de maku yugonunga. La. Bo kini Alla yime sahayenga, kini Alla yime tangadunga. A yanga koy Alla fare. Ate a kenda xerexereye maxa nda an tanga serunga. Mais kesuma Alla faren kaba ana mexen doro gum piliron di gajan kotanga, ana bane londi, ana mexen kune londi, kesuma kaba. Kebiringa andu kulla hiya, Alla yani tangandana nga, ay meti malikanu ko wono tanga. Kidi Alla fare may kendo a. Na du tanga hotana ɲa himbe go gemi Alla yi. Kenta sikitan sa kenta ki. La. Nandu tangati moxo tana yi, himbe ɲengo gemi Alla yi. Ke ŋure he tamma saxu malikanu ŋa an tanga. A yanga Alla fare ni, ke ŋa to kontinanto yi. Nga kemma a kaba ana mexen doro kullondi, ana mexen ko hono londi. Silaminu na famu sabu ɲaye, sabu be ɲaye ngo gemme, ken ɲimme yani wakaliye. Alla kuma surunda ɲa kundu ɲaye, Alla farnda ya kundu sallallahu alaihi wasallam. Ken ni na koyi adamarenmen ŋa nanti an nan xoora Alla maxa. Ma wo malikan ŋa la nan tanga. Ken ni na ken ɲa koyi adamarenmen ŋa. Alla wo ku mana a koyo i ga da neema be yo ɲa wo da. A ku mana kun neemanu ya koyo. Gilli o ga wo o ma noxon di, o ga na birene ŋuɲen di, o ga wo birene himben di, o ga wo himbenun min di, o ga wo noxo, i wo do batte, o n kaniya, o maxa i kuda. O n dari maxa, kahirin do silamin su, a wo gilli o darontaxun ŋa, malikan ŋo do batte no tanga. Hi yugo no, kun malikanu halle, kun ŋo kitana. Kamane be ga da ke ɲa an da. An nan siri ken batunu a bane. An nan sira tigana, an nan sira sago ɲaana, maxa sira kutana. Aw ke ɲa koyini, a kuna neemanu ɲa ko dangani. Ken ɲa sabuna a na ko nan saxa kama. A ti, إن الله, Allahu Ta'ala, لا يغير ما, a ma ɲa a ga wo neema yillana, a ga ra ken ɲa seru dangani, ma kun seru ga nda ho yilla, بأنفسهم, himbenu ga wi me de. A ga ra neema be ɲa an da. Parce que o ta kamana neemanu ko a ko. An ta yillana abada ma ɲi me ga na moxo yilla. Alla wo neema ɲaana ko me na sabu sunte. Nxa nta bosana ŋa abada ma ga na gira ɲi me di. بسم الله. وإذا أراد الله سوءا, Alla ga nda yanga n xate lamuru, بقوم, ti seru ya, فلا مرد له, tangan awa sagandan ta ken da de. O ga ra malikanu be go ti wo da an batte wa an tangana. Naam. Alla ga nda himbe tanga sabun kiniya. Kinini. Ke ŋure he nanti ra worna ndo hari Alla kite na de. Ay, Alla ga nda himbe an kitana kun ti genta de. An ken do malikanu kusin Alla ko me ɲi. A ga su a yillana ku pay ŋure. بسم الله. يريكم البرق. Awa an ku ŋarini ni mete ɲaxen ŋa. خوفا. A ga nda wari hona kanu. وطمعا. Hona tamai kamilla halani kinga. Kamme ŋa ra hina bane jamani hilloy. Ari yen tali hora, ke kamme xoni, ke ndu kanna geri yemure. Jawan noxu be kamme ŋa ndar lenki, a ŋa na golle. O tama ina ari, ke kamme ga ndar lenki, a wa sono kura. Kamme ŋa ra hina bane jamani hilloy. Ho bane n xane, kinni kaba ko. Bismillah. وينشئ السحاب. Alla ya na tabullen taga injo bana. الثقال. Tabulli be xote ŋa ni ti ji ŋa. ويسبح الرعد. Ke bire ŋa ra'adu na subhanallah n koni. بحمده. Alla tigande ŋa. والملائكة. Malikanu ŋa subhanallah n koni. من خيفته. Alla kanu ŋa ra'adu ni koy. Ko mi ti malika be Alla ga ra be singi tabullen ŋa kiɲa to ni ra'ad. Xere xere yamba. Gidigidi xanne, ken xa hana ni ra'adun aram xanne. Wala kamme ŋa na hina, ke malika wo subhanallah n koni ɲani. Awa gidigidi xanne ke hana, a xa kona subhanallah n koni. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. A ga wa kamme ŋure, Alla hin koni waxati ni. Kamme ŋure hiti mungu waxati ya, sanga waxati he. Kaba ko yugo an kamana ɲa sisa, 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 sisa. Ken kaba ko waxati ke bire ŋa. A hin sembendi a kamana. A ɲaana ŋa. Kamme me kaba konta. A ya ŋorna ko. A kama me moxo. A ri moxo. A wo kamana li moxo be. Ka yi xore. Ɲa sawra, kamme ŋure ni duwawu jaabi waxati. Kamme ŋo mana ŋujindi waxati be, sikkanta de a xonxo na li. N xabari duwawu jaabi waxati. بسم الله. Naam. Ke gidigidi xanne, a do mete ɲexe, aywa, Alla hin walle, a ga nda wari waxati be, kamme ŋure, xara masala laxe ŋa ra, xara astaghfirullah n konne ɲa, yani xara Alla hin ko. Kamme ŋa ni, Alla fana duwa ɲugana. Maxo kariti a ɲangan xataye ŋa, maxo halaki ta an butiye ŋa, an na o laxa hiyandi ken kane, an ni duwa jabi waxati. بسم الله. ويرسل الصواعق. Allahu taala na kanpiren xeɲen kini. Aw yemmen kitana ti kanpiren xeɲen ŋa, a ga ra xanu ken danŋa ni. A ti kafirinun ŋa, يجادلون, i wo Alla faren faranŋallen ma xono. Allahu taala jatinni, Allahu taala a yani senbe xote, walla ma liga moxo xoten tunkanŋa de. له دعوة الحق. Ke biren ŋa, Allah subhanahu wa taala a tuyi moxon ni ke. Kahiri ɲogo ya ɲi sere bure. A toxo ni, aywa, Lubayd, Rubad, Aribadu, a do Lubaydu wo mayi. Kahiri bure, daxaran xara yemme, dundare. Alla faren na jama ɲogo xi, ti n diga xiri kata Alla yi, a do fare. I ga diga i ti Alla faren do waranni, o na n xiri kata Alla di faren ŋa. E, a ti xaren xibari hina, Muhammadu ŋa yimme tu. A kaman be a ga wo xilli kata baanaxu ŋa koni. Kaŋŋe ɲeni wa, ma guri xulle ɲeni wa, ma kire ɲeni, ma mexe binne ɲeni, ma jaxawalle ɲeni. A ke digame xoro sahabanu maxa. I saage kata Alla faren ŋa. I ti Alla fare, o ma ke yugo me kahiri sondon bure wari. An sago Alla yi. A ti xa saage xate xari. I saage da, a ra hoko keta kenan bonda hana. I ri kata Alla faren ŋa. Alla faren ti xa saage da xari. I wono sikkandi ŋa, i da wo kamana sehulli ga me, Alla ni koy. I ya ga way tabu le ɲugo kuti kamundi, a tere na lisigi yimendi. A mete ɲexe nan gidi gidi, a ri giden seri. I taxunde a diga gemu kahiri ke na bi, i su jondi. I saage ti wara moxon ko Alla faren da, gilli i ga ma sehe, Alla faren polo da i jopate. E a ta xa yugo ɲa xa moxo, yimbe nda bedire, i tan ken da ken tu xa moxo. A ti Alla din tuyinde, a ra wahayi liti. Ke me maɲa hina ma Alla faren ga ri samana ko. A mi warra hoy woy hina. Ma i ri halle a ga ri samana jabu ngini na ɲi ma ko. Himoxon tempe. Alla faren himoxon tempe. Sere ma ti Alla a wa tu na ɲi Alla ma tuyini tay. Nga Alla da faren tuyini himoxon tempe. Maxa toxo tini Alla faren ta himoxon tempe. I basa ay meti ولا أعلم الغيب. Kenni na koya tanke nda sumba na himoxon tempe balaxu. Maxa toxo ke ɲa ɲana ɲaxala, walla ma na ke ɲa seru ɲaxala, an sehen koni moxondi. Ken ni Alla fare a daron balaxu. An ŋo tini Alla faren ta himoxonte tu, n xa bari Alla wa tuyindini himoxonto. Alla faren ta himoxonte tu, n xa bari Alla ra ken tuyindi himoxonto ga. An ŋo ke ɲa koni nan ka hay, différence be ga xa do me naxa. N ken ta tu, a ken ta tu, a Usman yoro wa. Maxa ken be ke ŋa. Alla min ke tuyindey, n xa ra ken tuyindey. Kendi, xuy go wara xa do me naxa. Alla faren ma ke me maɲa hina sahabanu ngari, ma a holo gari joppa na yaxe ko gilli kana sere. Maxa Alla faren da a ɲa bane, maxa ke ɲa. Ken ni Alla faren loxon ta woni. Maxa ke dabari. بسم الله. والذين له دعوة الحق. له دعوة الحق. An da ti Alla ni koy, jaga walle ɲeni wa, ma kire ɲeni wa, ma kaŋe ɲeni wa, Alla wo tuyini ti ma an kutu. A di toŋun keleman na Alla yada, لا إله إلا الله. Kedi mananu, himbe go wajibina da, himbe go digana. Alinga hakendi, ku kelemanu, ku ani Alla yi. A di telemundare, محمد رسول الله. Donc, ku ga wo mana be koyna ŋa, i kamanu maxa, ke ɲa toxoni ti Alla. اسمع خلينا، اسمع خلينا، اسمع خلينا. بسم الله. له دعوة الحق. A di yana yawni. E tonŋu kilimanna Alla ya dangani. والذين, borinun benu, يدعون, a go kumbatunu, من دونه, gilli Alla tana yi. لا يستجيبون, kun ta jabindini. لهم, i batanun da. بشيء. Har bane an go himbe munduna maxa. Har bane a ranta kinna, har bane. Ayu wo hede har bane. إلا كباسط كفيه. Maganta digerun pilli bamba yimmen jabi moxo me. إلى الماء. Katta jin ŋa, an sigi gerlaxen ŋa nan kiten bamba ti jili katin ŋa ŋo mini. ليبلغ, a worni ba. Nanti jin na li nan kiɲe فاه. I kera xen ŋa wo kiɲene. وما هو, Alla ti jin ma ɲa, ببالغه, a go kiɲene de. An ga sigi gerlaxen ŋa nan kiten bamba, an sigi lamballaxen ŋa nan kiten bamba ti jin na li ro a laxen di. A worni. Aywa, an gara Alla tana xa xiri, nanti a nan pajun jara. A yani kamanen ŋa. A ranta har bane sorna nda. A misalin pa kom ke nda hawo sorna di. بسم الله. وما دعاء الكافرين kafirinun bori bati yemmanya. إلا في Maganta ضلال aw yebe mbane a di. An wa nga atim perdin dinta. An ga ñime yebe ne ta. Ntar bani sorno. Na suntai. ولله Kon يسجد su wo من sujudini Alla dangani. في السماوات Kenga kambatu ñeri di. والأرض Ado kenga ŋuñenni. طوعا Ti lungunga. وكرها Ado naqiya. وظلالهم. Aha, naqiye kinna mani di kello walli kahirin bane a di seren ñugo, ado jinna ñugo. Ken bal seren po gabe, jinnan po gabe, ado hungarintindo ho jamadun su, ado nabatato. Ke su wo sujudini Alla da tawan. Alla dan kaba, nganyana. Nka i sirahunun koni, himbe kallengani awa, Alla dan kaba nganyana, walma nti ga inta di nganyana, a su ka humanten sirahun wo sujudini, bulagadun woyi soxoba hananga, wala asali aro ni lamulaninga, ni oyi men sujudi kendi. بسم الله. قل. Ya Rasulullah, ya ŋotini dangani. من. Nga ga tirni ni sade. Na gawni wa. Ka ñeme banene. رب السماوات. Kengani kammunun kamanga. والأرض. Ado ŋuñen kama. قل. I kama jabu kan na a ñeme wotini. الله. Allah, Allah yani. قل. An wotini dangani. أفاتخذتم Ke biren أولياء an kunda borinun tigiba. من دونه Allah Ta'ala tanai. لا يملكون Borinun نفعا tan hamarana. لأنفسهم Idu dangani. ولا ضرا. Inta tora marana idu dangani. قل. اتخذتم من دونه أولياء، يعني أصناما تعبدونها. An kunda borinun ña awa batu na ña Allah tanai. Himbenu ranta suruni yimme da janko sere. I ranta bondini yimme janko sere. Borinu. Kenya logonta. Anda malika wara Allah batendi o an bori ñeni. Anda kifare wara batendi o an bori ñeni. Anda woli wara batendi o an bori ñeni. Anda yite do, solle do, lambe do, hange do, gide do, jinna wara batendi o an bori ñeni. Bori ñani aramu kannen di, sunungan kannen di, ho ho dambe ga bati Allah tana, kenya toni bori. Hari ginde ho ke sirengadi. Ngange mbatana kya borini. Kya logonta. Woli nun konna guna maga ngara tawon kusananti yalli an kunda woli nun ya wara Allah batendi wa. Kenni honne ya yadi. Kenni ho kere kerente ay an nogondi. Ay an nogondi. Kebire an da bugu awa, wolinun batiye ŋa, borunun batiye, honta ke ŋa wa. Malikanun, an ŋalli Alla bateni, honta ke ŋa wa. Kifarun ŋara Alla bateni, honta ke ŋa wa. Sollun do gumanun do an na gamuni gidun do hangun do lambun ŋalle Alla bateni, honta ke ŋa wa. Kebire ŋa, pour an na ngimu sababa ŋa, an ŋo sababan konni. Alla ti dangani, an kunda borinu ɲa wara Alla batendi wa. An ga konni kundu ŋa, maxa ti wolinu. An ga da ken konni, ken ŋo komi ken bana sere ga yi honta kutu ŋa. Mais an ga ti borinu bane, ken ŋeni kullu ma ubida. I ga ra hoho batu ghayra Allah, ken su a toxoni bori soninkan xannen di. Annabi ɲimme ŋa di, xifare ŋa di, malika ŋa di, woli ŋa di, sire sire ŋa di, ho kante ŋa di, ho xayi ŋa di, funti ho ŋa di. Hollo gonten ko, a ku xonnaxun na maxa ŋara na kun toxo ɲa, na kun bane toxo ŋutu, hodi himbe go hon sulligini. Maxa tu himbe na ŋara woli xoniye ŋa. Wolinu xoniyen sere hede. Alla farenti, Alla ti dangane, sere be ga na woli bane xoni da, aywa, a kaman na tu nanti i ke Alla ni a gajalle maŋa. Kanu ke ŋure. Kanu ke ŋure. Hollo gonten ko, a sorno ke ɲa di. Qur'ana tini, ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا. Seru xonnaxu maxa ŋara nan konto tileŋunu sa. An ga nta wolini munda, ken na maxa ɲa sabu i nan ta ŋo a ya ŋalla kun kamma nda xote ŋara kun kamma. Tileŋu, hollo gonten koni, wolinu ŋo ken noxoni, hotana wa noxoni, ken koni. Nxa nta ke yi, ken wornando tileŋuye naxa, a wornando toxon konnen naxa. Ken ti kante. Alla ti o maxa ke ɲa. Tileŋu. A su toxon koni. An ŋo geme sawaba. Bisimilahi, ke me o me, an na mugu wolin konna, an ŋa ti wolinu. E, wolinu bane, an ga na kuɲa ɲa Alla ya, an pajungo bono. La. Taga hosu an ga na ɲa Alla yi, ma an da ka ho Alla yi, ma an ti Alla hillandini, ma kapalle mani, ma de mana ke su toxo hilla kape. Ken ɲa ni an bori ŋa. Bisimilahi. قل يا رسول الله, an ŋa tini. هل يستوي الأعمى N ke ti ŋari, awa, n ke ti, aywa, hinkinten na ɲoro wa. والبصير A do ŋallana, la. Hinkinten ni kahiriŋe, ŋallana ni islamiŋa. أم A wara, هل تستوي yalli الظلمات biten na ɲoro wa. والنور A do noro, la. Bitun ni kahiraxuŋa, noro ni islamaxun do toŋundi, ken ni noroŋa. أم Inta ɲoro. A wara, جعلوا شركاء yalli kun da kapalle muɲa, لله Allahu Taala dan, Alla dangani wa. خلقوا Kun kapalle mu tagandi taga honu ɲugoya. كخلقه Kun ŋo xomi Alla xa taga honu. فتشابه Ke bire ŋa الخلق tagandu ku hilli ya ɲami. عليهم Awa kahirun kamma wa. Asa, i yugono. Aw kamana li, keni tahajji ɲi na hujjan kini, na hujjan ŋara sere ŋure. Komi an ga ni ku ɲi me tirindi, i wotini Alla ya ni tagandana. Bon, sikka nta di, honta xabana ɲa kamane ma tagandana. I me ti tongu teke ɲani. Awa ken bire ŋa, bori nu kura hoyugonu taga, Alla da honu taga. Ma komi o ga ma kati baka me di, keni bori n taga hoŋa, keni Alla taga hoŋa. Yo ke bire ŋa, tagandanu ku hilli ke bire ŋa, o na ku ɲa kamane ŋa. Est-ce que ke wono? Bori n po tagande wono. Yani Alla tana ho tagande wono. Ken tano. Ke bira ken gantano. Ke bire ŋa tagandana ni bane yayi, wa kamane be go batini xana ken ni bane yayi. Bisimilahi. قل, an ŋa tini dangani الله, Allahu Taala. خالق كل شيء A ya ni honsu tagandana ŋa. Ke bire ŋa وهو a ya ni honsu kamaŋa. Allahu Taala, الواحد a ya ni tunka bane ŋa, القهار i maxankutondi bane yani, i jatindi bane yani, i gollendi. Ken Alla bane naxuŋa. Alla bane naxundo taga honu bane naxun tabana. Sere ŋa na ti n bane yani, aha. Nxa, an ga na n dorome ke koyi, dorome ke hate ŋa yi, ciye ŋa yi, xote ŋa yi, ɲime ŋa yi, segeɲe ŋa yi, yinte ŋa yi, a bane ni. La. An ga na ti n baane ya na ke saha, an ɲi men ta xo na hay, an golle ke an baane he. Daba be an ŋa xo na saha tay. Xalbe be han kitendi. An pay ta xo nu tembe be kama. Xore be ga wa ŋure. An baane na kunsuya. Ho a na ku kiɲaŋa. Daba ke bugu noxo yuga, yitte ɲuga n bina ɲeyi, ji ɲuga na di. Ke bire ŋa xureye ke gaw bakka noxu be. Ke bire an baane he. Maxankuto. Sere ga ni do maxankuto. N ke a ni hankamaŋa. Aha, an go konpe be di, ma an go debe be. Nxa ho an ta te ken ta haram pitu. Ken an da ŋe maxankuto, an baane hiti kenŋa. An ga ti n ke a ni tuwaanaŋa, ma n ke a ni nabure gumeŋa, ma n ke a ni daraja maŋa, a ro ɲaana ŋa wo noxu be. Nxa an me n gabe ŋono, Alla baane naxu nta kundu. Alla maxankuto, a ro taga xo nta kapa di. Alla golle, a ro taga xo nta kapa di. A baane naxu, ken ni ay mana ken moxontu. Ho yogonu ma ka huma me na ɲeyi, komi ho yogonu ga ka huma me na ɲa, ho baane baanu ŋa moxo be. An ga na yiti lasiri ŋa ni a baane ya ni. A korosina hay. Korome ke ho n gabe ɲa n ka huma me na ɲa korome. An worni xote ke a so segini baka kama korome n gabe ɲa n ka huma me na ɲe. Alla baane naxu nta kunu. Wa jawhari qahe يملأ الفراغ. Nanti kan xuluxutu. Ma goren xuluxutu, horenta kendi, awa homa ka home na ɲe, me an ga na wara no kubi baane, awa place mpaka, ay ken xane ta baane naxu. Taga hongo maxankutini ti moxo wo moxo ya, kendo a xalle ken ta baane. الواحد، وهو الواحد. بسم الله. أنزل ماء. القهار, a ya ni naqindana ŋa, a naqiyen ŋo taga honsu ka humanten kamma, a su, be su. An sagontan duri, be su a du sagontin duri. An go higabe be lamuruna, an go kontono, kona haketu. Himbe go ɲana ŋa, a ga ntalanda, kona haketu. An segantan duri moxo be, a ɲime watu. Hohontan kumana na hoyi go ɲa, nxa Alla nta ɲana. Mani sabuda, naqindana ma ŋara hina. Bisimilahi. أنزل ماء. Kebe Alla wo misali kinno ya, garen do batara, a ɲimina haytan pakarenŋa. I go bakka meri moxo be. Kahiraxu ndo silamaxu, garen do tonŋu, hiburen do hisire, soben do batara, hinsu, Alla wa hayni ti ke ya. An ga walla di, a Qurana di. Alla wo misalin kinni serenŋa, an potuyinte, a wa an tatte, leminen do xirise, komen do hore, samunten do jahi, awa, a ro tuwana. Be su, a wo misali be kinna ŋa, be su mbana di. Be su ra famu. Bisimilahi, أنزل الله تعالى, hayga yanqandi, ji ya bakka tabullendi. فسالت أودية. Aywa, wara laxun pay ga ŋami. بقدرها. Ti ji ke laɲiran a gaboyen do a loxoye. Kammen ŋa nari nan kiɲe holonŋen ŋa. A na wuru. واحتمل السيل, ŋame ke na wutundi, زبدا, kankanŋa, رابيا, kankanŋo bimbini ŋamen kamma, harisa ti ji laɲiranŋa, a gaboyen da loxoye. وزبد مثله. Kebirenŋa ke me kanka tana hay, مما, honkaya, توقدون, a ga kumundini, عليه, ken kamma, في النار, yimbendi, serebe gande, an ganta ji wuru dingira, an go ke walli. Awa, tagonŋa an debenŋa. I ga hoho kutunu na ro yimbe ŋa na xaja, a wo ɲana ji ŋa, a ŋa wali kankanŋo wali ji ke kamma. Kara ken xa na hay. Ho xajante ke, a gaboye, ma loxoye. A ŋo kankanŋa la kamma. Bisimilahi. ابتغاء حلية. I na xaja maxa ɲete dabariye sabuda. أو متاع. Ma yoke dabariye sabuda. كذلك. A ti naam, a ti ke moxo be hayde. يضرب الله, Allahu taala wo, الحق, tonŋun bangandini na a misalin bugundi, a do batara misalin bangandini ke moxo ya di. Kebirenŋa tonŋun do garen pay ŋure. Kankan pay jin kamma, an na kankan pay, aywa, tagon po xajanten kamma. Garen do tonŋun pay ŋure. Kamo. Bismillahi. فأما الزبد, ati xanxa ke, فيذهب, ke ŋa xusa ga diga, جفاء, duro kundunŋa. A xa ɲi kammundi de. A ya na kammundi, a ya tannantaw. An ga na ŋamelli ndenŋa de, xanxa ɲantaw. A ya na kammundi. Tago ŋa nda xaja, xanxa ɲa na kammundi. Ke ŋureni kamurankaxun su hiti tin xallendi toxoyi. Ayi. Garen ta na li, xa nta lagarniya. Garen wo segene nan paramparo nan kato, xa nta lagarni. أما ما, gamma himbe, ينفع الناس, ken ga serun nahana, ji kedi, ma maxa ɲi te kedi, ken ɲan dallana, awa ŋuɲendi de, ata ke moxo ya de. كذلك, ati ke moxo hay, يضرب الله, Allah wo, الأمثال, talim bangandini, awa ke moxo di de. Amma ji ke be xanxa ŋa wa kamma, o ri ni na hiti ke ɲa yi, xanxa ke segeyen pe, a tantaw yembe. Maxa ɲi te ken da xaje, xanxa ken a ho bure ɲa yi, a ya na kammundi. Himbe go toxo wurarande, ke ɲa ni a gere gere ɲime. O na hiti ke ɲa yi. Ke biranŋa, garen do tonŋu ŋa na giri. Garen lo walle kammundi. A ra wa hirni. A ra wa yambana. Nxa garen, garen ɲa de. An ta ri na hari baane soro, xanxa ra mani sorono. An ta minni, an ta yigene, an ta hari baane sorono. Hanke ŋa su kara, kara, kara na sora جفاء, elle جفاء. A wa ra duro doron. A ga ɲi himbe kammundi, a ga ɲi ga nta wa yi, ke ɲa ni na hake. Da serena honsu hay kundu, hinga na giri, hay tan pakare ŋa de. A hay tan sababan ŋa. Ke ya na kammundi lenki, ke ya li serunda lenki, ke ya na saxana ŋa lenki, ken ta ɲa na toŋoyi. Toŋono. Ŋa hayni, lagarugo himbe, wugo himbe, nago himbe, ke ɲa ni toŋa. Bismillahi. الحسنى. Ati arjanna kasirenŋo, للذين, yemmun dangani, استجابوا, i ga jabindi, لربهم, i kamanda, na yamariyen batu dunadi, na latu kabandenŋa. Arjanna o kunda. والذين, yemmu benu, لم يستجيبوا, kunŋa ma jabindi, له, Allah dangani. لو أن ما, kinni kahirinŋo, ati laxara kahiri, hari honsu ga ɲana, لهم, kafirinun dangani, في الأرض, a ga ŋuɲendi, جميعا, a sussu. ومثله, na metana, معه, na burinya kapai, لافتدوا به, nanti i ni du maxa ŋa sa i ni ken dabarni. Nxa, أولئك, an ta na hene de. Ati ku maxa kuto buru. لهم سوء korosinde, الحساب, moxo, kawa, ati korosinde moxo bure, ke ŋo kafirinun dangani. ومأواهم. Korosinde ni hillo, المناقشة. Ke ni korosinde moxo bure. Allah be su korosini laxara. Na ngollu burun sagan tarondi. Na ɲa hammaxa. Arno ka hukuma. Nxa سوء الحساب. Nda ngolli buren sagan tarondi na ligatay. Kenna koda kahiri. Arno kusini ken. Bismillahi. ومأواهم, ati kafirinun taxu dingiranŋa, جهنم, kenni jahannama yi. وبئس المهاد. Aywa, baydon bono, ken ga ɲa jahannama yi de. أفمن Hamza, Allah faren pawatugune, ado Abu Jahal, o ke yanka kuɲadi. Tigande sire suga wo, ado xeeri sire suga wo, duna do laxara, kenni Hamzatu misalinŋa. Bexunde bure suga wo, tiga aro awa, moxo gongonde suga wo, kenni Abu Jahali misalinŋa. Naam. Nxa sere sugawo da Hamzatu killen bate, xeeri su hay konneyede, a suwan xada. Wo gawda Abu Jahali bate xana, bone su hay konneyede, a suwan xada. أفمن, ti yalli yemmen be, يعلم, ken ga ra tu, أنما أنزل, nanti annama i ga ra himbe yankandi, إليك, katanke Muhammadu ya, من ربك, awa tonŋu ɲa ni a giran kamaŋa a tonŋondi, الحق, kinni Hamza yi. كمن, yalli ken do yemmen nan bana wa, هو, ken yemme, a hinkinten ga ni, a ma kitu, a ma tonŋondi. La kunta bana de. Wala sere be ga ra tonŋu ŋari nan saxay, ke bira xeeri suga ko Hamzatu da. Sere be xa ga ra tonŋu ŋari nan pinkay, boni suga ko Abu Jahal la. بسم الله. إنما يتذكر أولو الألباب. Annama haqqare sere dungonu ɲan wajini de. الذين. Koni kunŋa de. Kunni yemmu ɲa yi. يوفون. I wo timmandini. بعهد الله. Allahu taala lahidunŋa. Lahidu be ga kiniya. Gilli fi alama zarra, ألست بربكم قالوا بلى. Ken lahidu, i ga ri fi alami al ajsad, hatun dunadi, i tonŋondi tay. I do Allah naxa, i ra ken dabari. I do i awa Alla komun naxa, i ra ken timmandi. I di yimmen naxa, i ra ken timmandi. Lahidun jamba, a nta gemme. بسم الله. ولا ينقضون I nta gurjandini الميثاق lahidunun ŋa. والذين A do yemmu ɲan haqqe sire dunkonun ŋa, يصلون ما yohon sonni. أمر الله Allahu Taala ga yamarindi به ti himbi, أن يوصل nanti na sonni kinni mani. Xati. Xati ni hilloyi, diinan xati, a do maren tintoyen xati. Nxa diinan xati, ken ɲa ni sonne ni wajibi ŋa, diinan ta an mare mun ŋa ni kahirinun ŋa. Nxa an mare mun ŋa ni islami ŋa, ke bire ŋa soni hilli ya wo an kamma sisa. Silamaxun xati ŋa a do me naxa, tintoyen xati ŋa a do me naxa. Ibra Alla ro yamari o na xatin soni. بسم الله. ويخشون ربهم Haqqe sire dunkonun ni himmenu go kanna i kaman ŋa. ويخافون I wo kanna سوء الحساب korosindi moxo bure ŋa. والذين A do yemmu ɲa na haqqe sire dunkonun ŋa. صبروا I sabari, nan batiyen dumandi, nan sabari, na kutayen toxono. ابتغاء Balawu ŋa ni kita i sabari. وجه ربهم Mira ɲa mani sabuda, Alla jatin sabuda, la ghayru ken ta na hede. Nanti nan sabari, seru nati hulani sabarinten ni, walla hulani muɲinten ni, walma hulani ni yugo ŋa, la. Nan sabari Alla jatin sabu dangani. O di silamaxun golle ɲa ni, الصحة القصد. An ga na himbe ɲa, an ga na ɲa yimme be sabura, a na ɲa kinna ɲa yimme sahante. بسم الله. وأقاموا الصلاة A ti haqqe sire dunkonu ɲa ni himmini go sallen dumandini. وأنفقوا I ga na haqandini مما gilli ho ŋa رزقناهم Alla ga ri warjaxa ke ŋa. سرا I wa ɲaana gundonni, وعلانية i wa nahaqana bangayindi. ويدرؤون السيئة Alla ti haqqe sire dunkonu ɲa ni ku benu ga ho sire ɲontono, yo ho bure ɲontono, بالحسنة ho sire ŋa. An ga nda xawyaxu ɲiya, i wa gemme ti haqqen taxu ŋa. An ga ni toro, i wa gemme ti sabare ŋa. An ga ni kuma, i wa n kunu. An ga ni kuta, i wa n tokini. أولئك A ti ku maxankuto sire dunkonu ŋa. لهم عقبى الدار A ti kallagaru sire ŋo ku dangani. La kallagaru tigante, ken ni mine, arjanna wo ku da. جنات عدن A ti ken ni arjanna dunkonu ɲa yi. يدخلونها Ken ni a wa taxe arjanna ka ɲa i worono ken ni. ومن A do yemme ŋorono. صلح I ku haqqe sire dunkonu, ku maxankutunu ga siro sere be di. Kun ni haqqe sire gumu. Ti ku ŋorono arjanna, jannatu adin. Yemmen xa worono صلح. Himbe ga tongondi من آبائهم gilli haqqe sire dunkonu manuya, وأزواجهم a di ha yaxillemun ŋa, وذرياتهم a di dibakun ŋa. والملائكة Yani, kun xa na worono nan kahiya, hari ga ma haqqe sire dunkonu golli sire ke me ɲa. I di suwo ɲaana daraja bane di haqqe sire dunkonu darontaxun sabura Alla maxa. والملائكة A ti malikanun ŋa, يدخلون عليهم i worono haqqe sire dunkonun kamma. من كل باب Do laxe su ya. سلام عليكم. I wotini dangani kisiye ŋa xa kamma, arjanna raqu, i sanga sonu laqu, wonde kisiye ŋa xa kamma. بما Ke baraje ni hoɲe, صبرتم axa gara ken sabari dunari. فنعم عقبى الدار Ke bire ŋa kallagaru tiganten soro de, ke ŋa ɲa an kundan ke kay. Ke bire ŋa haqqe sire dunkaxu ni ke yi. Haqqe sire dunkaxu ni ke yi. Sere ga na ɲa kundu, a ɲi me na kisi, wo na buga numa. الشيخ أحمد رضي الله عنه وأنا به. Cheikh Ahmad, arna dunga maxa, arna dunge o maxa ti a barke ŋa. وسقانا من بحوره بأعظم الأواني. Arno mindi a wasayi lambe ŋa ti yoki xoore ŋa. Amin. A somantanti, i sere be ga ni ke wurdi ŋutu. An ga na kara kanma, tan ŋorno arjanna. An ma worono, an pawa worono, yugonde an ɲaxe ŋorono, yaxarende an kina worono, axare mun ŋorono. An ɲaxe mara haba worono, an kina mara haba worono. Mun genu di arjana ɲagen bawa sogon bonga sa. Himme xana lu ara wa kello ni. Himme xana lu ara wa ke bugo di. Ya subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah. Amara hawa sogon bo hede. Ama hokkoni, himbe ga makoni. Somatan gara hokoni, somatanti. I ganda, an ga na muguti kira digamen ko. Tan naro Allah digamen kence, ado faren sunna. Ta gama gemu, tan na bugu bugu kobin taki. Samatin radiyallahu anhu. Tanga na mugu tikara digamen ko. Tan naro Allah sehen kenje, ado faren digame. Tigama me kita, tan ni ke digamen ŋutu na bugu bugu kobin take. Yo kati milagara wutu tiwa bugu bugu kobin tanga. Na Allah koso na digamburen ko. A gara himbe kanda anyi ken polo ɲana. An ke makinya. An jaragi ken nokone. Allah da ko da Qur'ana di. Haqqe da sire dun konu. A di tiga. Ni koda sere benu gadi. Lahidu timmandanu ɲani, lahidu timmanbalinu he. Xati sonnanu ɲani, xati kutanu he. Allankannanu ɲani, alla kutanu he. Sabaranu ɲani, batiyen kamma, masiban kamma, kuteyen toxen kamma, sabarinbalinu he. Himbenu goy hiɲana alla jatin sabura. Kuɲani, inta ɲana toxoda, inta ɲana dukoyentaxoyi, kaba dunkaxu he. Sallanu ɲani, i wo salle ɲana, salle moxo mundunten di. Himbe nega wi maxa, i warono alla yamariye laxenga, gundon do bangayen di. Sere ganda hubure ɲiya, i wa ɲontono ti ho sirenga. I me ganda hubure ɲa, i wo yahaye mundunu, alla maxa i wo sire ɲana. Ti ku ya toxoni haxira sire dun kono. Aro ɲana wurdin tanke maxa, wurdin go himmenu maxa. Sarti be ga koni dangani. Ku wadi wa makunta de. Wadi. Wurdin go kini sire suya. Ku sarti be go konanda ku wadi. Bon, alla ti himbi sebe ganda ku sartinu timmandi, ken toxoni haxira sire dun kono. Ti ken kamane, mada haba be ga tongondi. Yugondey ma yaxarendey, a yaxille ma bende a ga tongondi. I dibaku be gande i ga tongondi. Ti worono arjanna di, a ken sabuda. I wo kiɲine place xoren xa arjanna di, a ken sabuda, a ken be ga ɲa kundu, nani hari ma ɲa kundu. Mais a ken di xallen sartiɲa, ti gindaɲi, i ga ma ɲa woli xonnanay. Mais digamu ku sumbana. Parce que seren ta ɲana tongundane nani an ga wolin konni. Ba alla di kangarin katu. I keni woli konna nan gajalle manga. Kebe alla gajalle ma, ken woni garanti nta kenda. Seren ta alla gajangen moxotu, seren ta kempatu, seren ta yaha moxotu. A ken di xallen saratinga. An ganda kata kuɲana, an worno arjanna di wa ku worno kapanga. A da gare ɲa kutu, a ya ngara arjanna sabatindi hibenu da, a ra sabatindi kuɲa da. A gara sabatindi himbenu ra do i bate xa, a ra sabatindi kuɲa da. Sabatindi kuɲa da. Iwda ama sogon boy ta arjanna yi, a hawa sogon boy. Mais arjanna kamanen gati himbenu ganda jukunu be ɲe worono. Ara kun jukunu ya kahumame. A gati kun juku ganda ti mesrebe di. Aywa, an tatte islam ni ngorno dambate gilli sarana do lemme yugo do yakke dibako. Kebirenga iwo place ko wala tan dambate a xara kini kunye. Kebira an na ken famu. Ama hoko Allah ga ma himbe ko. Allah ga ra himbe ko de, ara kenya ko. Wurdi sartinu bay, anga walli kesu wadi. Wa aziyad. Jukun wadi an yidin take. Ibra xarle ma naxanen siti de. Naxanen siti. Jukunu binu ko kanda. Ken sa wurdi ni sarti ke ay, wurdi ni sarti ke ay. Islamin so istighfaru ɲana. Be so maxa salli ɲana. Be so la ilaha illallah ɲana. Ba sarti be ga kanda. Kingini lahidu be ga wando an xara mo naxa. Ken lahidu yani a ga wando Allah naxa. An paka to an sartindi. An gana kara kama an wono arjanna qat'an, aya ɲana koni. Andan kube xa ga maɲa woli konnane worno arjanna qat'an. Ko aya ɲana koni. بسم الله. والذين Walladhina atin qayyim mubinu. ينقضون Kunga gurjandini عهد الله Allahu ta'ala lahidunga. من بعد lahidu ke ميثاقه. Wuto halina qotondi an genti Allah da. Ti ayani kamambane nga alli duna da matimandi. Ando awa anna kamundi, Allah ko mun lahidu na matimandi. Anyi men nyonkini lahidu be ga wanda na matimandi. ويقطعون ما i kamanu wo hon kutunu. أمر الله Allahu taala ga yamarindi به ti kenŋa أن an soni يوصل. Ken ni mani, xati kutanu. ويفسدون i wo bonondindini في الأرض ɲiiɲen di. أولئك ku da yi, a do kafirawa kumba anguto buru. لهم اللعنة Ti langande ŋo ku dangani. ولهم سوء الدار. Ka laxaru bure ŋo ku dangani. Yani, i ke ŋuren lahidu timmanbali, a do xati kutana. Ke biranŋa ken ni a ɲeme koy. Ke lanta ɲana Allah kanane. A ma yimme baga nanti i nta kanna Allah yi. Ke lanta ɲana sere himbe go kanna laxara kota ŋure. Ke sawura a ma yimme baga nanti i ma yi kanna laxara kota ŋure. Ke lanta ɲana sabarana yi. Ke ɲa sawuni a ma ko nanti i ma yi sabara. Ke lanta ɲana sere himbe go ho ɲana Allah jatin sabura. Ke ɲa sawuni hari a ma ko na ka yi. Lahidu timmanbali, xati kutana. Ke biranŋa ken ni jukku sire su ga ɲi ga koni. Ku hilli ga wandi bane, ke biranŋa ken su gurja moxo ŋa maxa. A ti kun kamanu, Allah langande ŋi kamma. Ka laxaru buren ni mine, a jahannaba, a ti ken ŋi dangani. Bismillahi. Allahu. A ti Allahu taala. يبسط الرزق A wa warjaxen bayini. لمن yemmen dangani. يشاء a ga ra xanu i na bayi ken da. ويقدر A wa warjaxen xotondini xa sere dangani. لمن يشاء a ga ra xanu i na lixindi ken da. وفرحوا Ke biranŋa warjaxen bayiye, ken biti Allah wi munda yi duna di. A lixiyen pa, ken xa na wureti Allah wi n xonni duna di. Warjaxan pi, sahan pi, newuyen pi, yurubayen pi duna di, ken ni hotanaye. I wo ɲana kutanan da, i wo ɲana batanan da, i wo ɲana kahirin da, i wo ɲana silamin da. Wa farihu, a di kahirinun payi ga ɲaxali, ti ŋarintaxun ŋa, ken deppe ga ni i ga ra himbe kitadi. An ga na do ŋarintaxu maɲa, ken deppe ga ni, a do laxara ga nda wari mewure, a ma ga nta daxame ɲani tan, ko tugunane. Daxame. Daiman Allah ga na i duna konno da. Awa, alayhi salam. Fuge. Daxame. Daxame ŋuti a loxo honsi. An ga ra honda laxendi, a liŋeni. Wuccinne, na wutu nene ke, katta xoromulle ke, noxunne yogo no, ke ɲa golle na luŋentu. Ken kane anta tu, a ga dange ken ŋa bane xa na luŋe ken ta tu i na xari. Do ke ɲa sa Allah daiman a wo duna, an xalle ŋa na gi muduna i ta, a wo xomi, an ga ra holla laxeni la luŋentu, ken wuccinne bane. Sere be xallen su ga nda gi muduna i de, a ta n pi misalen ni ke ɲa. A ga ke ɲa noxondi bane a ɲeme. A woroɲa himbe ken tuwinten ni. Bura sereni moxo tu, an pinsu maxa ɲa duna yi de. Waxatu an ti fuge. Fuge. Soxoba ke an ga nda wari, kince ke sa an ga nda wari, an ŋo ni ke fuge bane. Kiye mugu bane a niti. Wuccinne bane a yere a kawa a ɲeme. Bisimilahi. ويقول الذين a ti yemmu ŋo tini, ku nga kafiraxu, bakkanko, wo tini manni aya ga ma yanqa Muhammadu kamma, gilla kamanŋa, an ŋo tini dangani Allahu taala, a wo yemmen sankundini, a ga ra ken sankuyen xanu, a wo yemmen kandana kati dinanŋa, a na bakinga sage. الذين yemmu benu, ku nga tonŋundi, a tonŋundi yemmu sondomu ŋo maxa hagunu ti Allahu taala hinkonnenŋa. Naam, tonŋuɲeni. Sondon sirin sondomu ŋo maxa hagini ti Allah hinkonnenŋa de. Koni an na ke hamundi sondon sirunŋa. I sondomu ŋo maxa faganu ti Allah hinkonnenŋa, ken ni koni. الذين ku ni yemmu ɲa yi, i ga tonŋundi, i ga ra golle sirun golle. Arjanna xeeri gabenŋo. Aywa, kun dangani de. A ro, aywa, saga moxo sire kenŋo i dangani de. Tuba.